Indinde hanena, tucco shiijeree dicoona showee umoon gubbe wochi beeto bi tunon digenoona ubbiyoona ciigee wusho qaawihe getteete. Kafi guudee Saylem dubbiyooch gommee xeppee uumiyo gooroona sheppiyee qaayoona daqqe shaddo gimmi qaayoona transporte woxxoona yullooch boono dihoone dubbi beechina'o getteete. Mina uhana ciichina'o yechet hanena wochee indinde noona. Diggo waamma diggoona beetote, oogeet Kafi Televizhin dabbechina'o, dabbeto mooti shoo beeto Kafi Televizhin qocochenii saato bedaano chaggi daton hanone yaboona. Balacho Belagon Geddemtane qalami egot naba. And shee qonano beggem hanwanno bashamona. Tucco shiijeree dicoona showee umoon gubbe wochi beeto bi tunon digenoona ubbiyoona ciigee wusho qaawihe getteete. Kafi guudee qeejje kooree keto aagetee daqqoona 22 kaallich Toopphiyooch wotta 21 kaallich hogee beet gabe ciihee decon beqqimoona toocee atiyoon geddete. Admasu Pheexroos qannay taanun qoccito gab dabbi moomoon giddiyemmone. Shiijeroon shuriyoona gooroon shuunoona ii beet yaabee qaaroona aagetee xiqqoona 22 kaallich no showee xiqqoona wotta 21 kaallich eboomona woraafee xiqqoona 4 kaallich baaree beet aagetee gabe ciihee wushee decci toocee xoobo guudee qeejje kooree kechi qanna'oona Bongi katamooch baareete. Ebi decon beeggimmona qechee yibbaatoon gedditino guudee qeejjechina'ochi booyyechino doono Kaasaahun Maammi bo gettitoocha gabe ciiho showeechi dicon gubbi wochi beeto tunetooch ubbiyoona qiicco gedona ebi ciigimmi shuunoon neechooch qiicco qaawihe iitone. Nihaatiyooch tunemmi senedon guudee gabe ciihee guuphi yaabech doono Taaddele Terefe gedditone. Gabe ciihoona ciigimmi shuunoon neechooch qoodech kuxina'o waanee qiicco qaawummo tunoono tiijjiteete. Amoochane, gabe ciihoon, wushoochan, arooche ketiyoochan, giishacha taato immi beeti yaaboon wotta wonja danam kaatton bi allaache moomooch aree kaattena'on, wushiqina noone chimo gaagaawi beete gogona no yaate beeti xoobone getone. Gabe ciiho geto gabe muumo getone. Gabe muumo geto shalligee doogo getone. Gabe ciiho gettee beet qaaroon halla arii beete no washu. Gabe ciiho gettee beeto amone, gabo geto shalligoone. Shalligo muumeetone gabo ciihee beeto musinnoggi beeto. Shalligo bi beeto gaata abchi bi mano gijoon boggi? Shalligo bi beeto gaata to mi tadron abchi baddoochichi gijjoona shaddiye? Gaaca gaacoona shaddiye? Ebichana gabe ciiho geto shalligee muumu. Shalligee shappo. Gonde mooyo. Abeeci wonci innimona shiijero kuppho tuno qaayi. Gondon shito qaayi. Baqqa. Gondon shitoona. Ebommi musinoona moona. Boneshi baat taato immiti silxaanoon yechi boneshi baat xaqqamee beet ashina'o beegaata showoon gubbo wochete. Ebich gurmaasho tunaba, haymaanote mariyo tunaba, ciinnim kuxo ubba ikkotte ina ebi daggooch beeti mabri irto faxxari beet ashina'on sheero giddiyoona. Boneshi daammit biro beegaat wochiyoona. Ichina kuppee shuuno qaawihe immi wocho ta beete. Kasho bi waan echiyeesh bi qelli gaanno bi tuniyaache moomooch gogona noona tookki qaana wushi qaano geti gaata, dechi beeti girechoocho tunaba baribaara, no shishee na'oocho shagobi akke moomooch beet, no asho wotta ebin xeppo tuniqina bi wushimmo gaata taato chi yaafo bu wonjaache moomooch gogona wushoochane no anaattu no beeti yaate hone no gete. Giron deebiye. Irton deebiye. Gijjo taato ubbe showaashooch woy mashbarooch zeegooch agetone shageene bi kattabitu. Tunaba ni ariyoono tunaba eni bo muko attoona. Ubba kecira mikko gaannecho tune ko girecho tunemmoomon. Icheet gidoona, icheet silxaanoona, gaachee qajjimmoona. Menommi ikkooch bagacoona, ikkooch degona, ikkooch xuwona, ikkooch dabona, ichemmona. Aabichee showooch ashich. Halla aabicho no ba giron deebiye, irton deebiye. Gonde moone, shuunetaano maamo, hallaano maamo, gaacaane dano. Ashi giidoona gemo, ashi cajjoona gemo, ashi cajjoona geeco. Gondoone xiixxiimmone, hilliimmone, hungoone mangoone gettiyeetana shalligo qaawihe ubbiyoona. No showe andi edigete daqqooche beeto, arooche bi hamma beddem daqqooche geechi gubbooch beet hinnoone bi dee beeto. Ebich maccoon goddaye, gurmaashoon goddaye, mangiste raadiyoon goddaye, dicci beddem, no beddem, dicci no shaggem daqqooche noon gubbo wocho bi ebina woddenne. Haybo no moo bi giddem qoodooch, ubbiyoona boon mooyon. Macco ubba ikkotte i kishoona kishoona yeshe i ebon birton, ciinnim kuxooch. Biiroona tunem mooye bee gaata, poolisooch aacho qaayi. Ciinnim kuxooch aacho qaayi. Gubbishi jero gabeechi hooche xalleto tune bi kechemmochi shuuno qaawi heggetoona malleteeteete. Tiyoch no anaamo qaawi beeton, yaw doyee kexoona. Nallaafa bushiyo arooche nane kotti ikkina doyi beeto. Doyee kexooch kilaboonech ikkina. Bi kaattona boono dojjimmo gaata. Beeti sekteroona, sektero ikkinoona giishiisha mooyooche biti beeto. Saadi te wonji ocheti ikkina. Kosayo ami beeti, kosayo bi motion bishooch ami ba yonji ano. Kaamoona bishooch ammoono qaawi dojjimmo gaata. Ay qalle, nalla bushoyecheti yeqqafachi. Eboshin no kaamoona no wochiqqana, kaamoona reto toommooch alle beet mooyon. Ebo ikkikka irateena'on, gabeechi ho alle beet mooyina'on. Beeti kaattooch ikkikka ashich qiyo no imma geete gaata. Eb gabecheena'on, ketiyo kiyo ne be shallo gone no ana beeto. Information ko ne mi shaggemo doyee biiroona. Doyee biiro saatoon itti yaane dojjecho, saatoon itti yaane doyecho. Yaach doyi ooge bemmoona taatechi, giddiyo bi beddimmoona, areene bire quye. Aroocha koto qaawi. Guttinoochena, gibenee niheena'on qojee niheena'on. Boonshi wodde dabbecho beete. Boonshi naayo beete. Boonshi naayeena'ochi. Wochiraachiyo. Qochiraachiyo. Gonde moone, xiixi beetone, hilli beetone, ashi gijjoono, ashi caajoono maammo geto. Ebina, nalleefe bushisheena'on. Gutta baddena. Doyee kexoochena, doyee kexo giyaana wotta. Bi gibenoochena, bi qocoochena. Doyo qaawiye. Baraqi hu'aanno bashamuna Kafi guude Sayilem dubbiyoocha gommee xeppe umiyo gooroona sheppiye qaawoona daqqe shaddo gim qaawoona transporte woxxoona yullooch boono dihon dubbiye beechino gettitete. Taatoorton bishooch bajeton bi immitaana goofe koceena gooroona shuunon kotti qaawoona qaawim sheppiye shuuno. Shuuni qaawoona iratooch boono gimuni beechino archiito dubbiye taate dani mooshe wooche danet qihon mihiret maam dabbi moommon giddiyemna. Qaayinoon giddeechino biriitommon gommirtoona ketaamtooch beet yeeyyoon kicho hakkee qayoon biriiteete. Ebinaabo dubbiye dicoon gubbooch beet tunoono gettiteete. Gaawa gattoo nooch beete, gaawa dinnishoo kechi beeti shawoone, no shawooche gaawa mirtoo kechi beeti mirta shawoone noo beeto. Ebi dana bonalle gaachi gaawa gabiyoon daachiyooch amee gommana beshahe. Ebinooche no hajjiti gijjeena'o gaawa gabiyoona kecheqqi wuxxeet boono miqayo ikka gizaaroone. Faafirke giico wotta woballi waaqqi tatoona no gabiyooch danee biqayo. No arso addaro wotta kemaqqeena tata waagoona gaache biqayo. Ebo beddahe okke waa beet faafirke giice toommooch mangist saratenyo tunaba, arso addaro tunaba, tamaare busho tunaba, gaawoona kemaqqi gaache qachi irato eb gommi toommooch nooch te boore bi beet irateena'onane bibekki beeto. In gommi gaache toommooch beet irate toommoochane. Anshaayooch Yadoote Geesha, Yadoote Boonga beddaa beeti boocheena'o, wodda miixoon maccii toommooch bibeechi beeto tunoona, maccoo wotta biqaati beet qaatooch, hikimina agelgiloote daanocho tunaba, halla ikkikka giixocho tunaba, halla barbara naboona, xaa'ooche xaa'ooch shuurooch wodda irato biirate beet iratone, yooyoona gaxxami beeto. Nati natoona sheppeemmone, bajeto yecha beetone, sheppi shuuno shuuneemmone i beet wochone, goggeego ichone waa gette beeto. Gin ebo beddaye no bekkate mooyo allone. Woddi qayin ikki beeti mooyo, gommooch beddaye, indiyam maaqe yaabet aggaaxamone beeto. Giixacho miqi gommooch biqeyi yulla beet yullone beeto. Asho makiinon miyaane beeto geto akkey. Wodda wodda irato beet dubbiyo geto, Sayilem dubbiyo. Sayilem dubbe maccoo no begga beeti irato gommi toommooche tiitona wodda irato no giyaa beeto tunon taato gaawuchi qariiqqina bisho bichi moqaawe beeton. Bisho bi moqaawe gaata andi bulla tuna gaata, andi bulla tuna gaata no tommo beeti no kemaa beet qiicooche tiijjiqqi sha'ooche jemmariqqi no kichi beet gijjo qaawiyaani gijjone geton. Qaawiyaani kaattono gijjo kechi beet tunon taato ariyemmo mocha. Qoyitoon immechino Daakkonam Yoochi Goore gommi irteenaabo 169 kiilo meetire gommo 1500 birooye dambe woxxon kichi beetino boono tunoon gettiteete. Ba illen Yaadote tiijjiqqi Geesha beddahe beeton no ciinnimmona transporte irato, gommi irato noonna tiiqqi no macco beddahe acimoon giddi beeti mooyina'one bi gaxxami beeto. Ebi geto arooche tiijjiqqi Geesha beddahe. Ebi yoona taato bajaton maddabe balle tikikkilenye bajato gommi toommooch echi bi qayo. Gommo shuuna beete baalemuyeena'o goorona geeqqe gommon xaggane boono qayo. Yooyon tuggeeqqe waaqqi boono geemmona no shawo yee xaro bi tunatoch amichi shawo bi tunati qoodoch shuuneeti shuuno wuxxeeto imaanon kisaaro tuneeqqena no arso addaron acime eefiyona dengo qeejjoona xumoon kubbe daggo qeejjoona bi gaxxami beeti irato. Ebiche taarifoon yeshii hammemmona makiinachina'o denge daggo giyaachone, no makiinon goddayaachone getona 1500che tiijjiqqe 2000 beddaye bulla halla de'aachone, no makiino goddayemmone boono getona girecha arso addaro qabinoyi bira wona hami woyeeto arooch irateeqqi bi karantateyo aaqime beshe transfere echo ebiche tiitona aaqimaallo baatona hamooch bi biiratitoch wottoch bi biiratitoch beshaqqi biyacho bulla gommoch tarankateeqqina irateeqqi bi beeti irateena'one. Wodda asho gommoche biiyena bona miixetone, ira toggitina woddeno. Ebicha amone taato waana gawa yamo beete, are yamona gommo shuune ano. Andi noocho ano beeti agano aabo bekkati gooro. Gawa gooro tunammona shuunon andi bedda kuttiyano ne geton. Andi bulla tuna gaata ebe bekki beeti gooroch okke waa beeti shaayochena okke waa beeti fabrike qiiceno bulli katamo beetoche noochona yaatto gutun. Amoona? Gommi naboona. Gommi naboona tiitona saamune toommoch, kibriite toommoch, giishi qiicoche tiijjiqqi ooga qiico beddaheena ooga ooga gijje woxono kecha beeto gommi naboona. Ebi tunatoch taato immoyon dabbiqqe goorona gommo bi kicho qayi gaata, ebi gommo kichano wotta gijjo woxxo kichitoy gubbi gommoch echita shinon bechane gaata andi bulla macco maccona taatonon bariye shuunone shuune beeto. Illa inni tashkarkaarena'ona boono toommoch beddi beeti kikka miixena'on shallige raggo gedona 2000 boonocha deqqi beeti gooro beeti. Huma uucho boono beeti gooro beeti. Ishee danbo boono echa beet echu beeti. Ebichi naboo hamonella hamocho boono ishe daaggachina'o toonena'on. Middiboona bino mono woddikki beete getono hakkaanon middibo bulla beetena gommo maggo bi tunatoch keyo bi hakkaano tunatoch hammi beeti tashkarkaaroona simmeeton bi hammi beetoch bi qaawit gijjoonan echa bi deqqi beeta. Ibilla koochiirato ne beeti moono ciini gaatalla wodda gooron shephaa beete bajja toyechaa beete iibeet gibani kolli beeto shephate taatoona macco bi dan bedda gaacon bi danaa beet hinnono beegaanoone, andi bulla tuna gaata macceechi ayinoo beene. Ebi bekki beeti mooyina'och la ciinnimmi kuxo taatoona bajato ishe shepho hakkimmi kuxo shephena tata gaacono danammo gaata gaawone beet qaatone andi nooch beeto. Dubbiye ande qeejechino doono Amaanu'eel Ayyel biriitoommon kitaamite beechino tiijjibe shalligootatone iichi mooshon ciiroch beddaa biishoch federaalocho kotti daqqi daqqoona beet taate kuxino tunebeetam gaannechino gijjoon kichimo gaatona maaco kuxxi shuunoch gimi qayo bekkono gettitone. Ikkino gii beeti taqoraaco no. Taatona goorona maashine giije shappo beete. Maashine boono giijite wotta dabbiqqi shuune xurittinon getteeti kaatto mana boono ashannafiti hinno mana sheppe hinno xurittino quyati kaattona shephe beete beeti dabbo alle saratenyon gaxariqqi deejjona waa beeti asho wochachone, taatona shuuno shuune shappo beemo tunono ciinnimmi kuxoocho riporto immatonone, ebi wotta innatoch yichi 2017 bekkati niragaon tachiresh innatoch qabini goore daggooch in gommo shephemmone getono waaqqi killiloocheno guudoocheno yaabachina'o gophachina'o waa ciinni qemmitina'one bichati mona yaw hini Hayete tiijjiqqi Saylem beddaha beeto federaale bajatona killilona degete shuune beeto bi tuno ebich maashino qabini goore daggooch geemmone gete qaaro geetonone Boongi maa'ikelooch googona yibbaatatonone, aro geemmone beet shalligoona gibarano ko abetallona doozero dani'aanetaane, loodo dani'aanone beetina bone bo beddahe maashine gimi qayona no macce qayno biisho hakke anone, ebich ciinnimmi kuxo hini taqwaaracon ceeggiiresh woy meqeqqoymiresh woy na kaate debi giijiqqi maashinon giijiresh ebi gommi iraton ebi ayyere hinno andi shuunoch mashaamitone. Goorona gommo shephate tata gaaco maccoch immemmocha beete yechune ta beeto. Gommon wochi shephem Ayyenaacho Ayyel gettebeet gommi shuunechi kooce hajjechino doono Ayyenaacho Ayyel biriitoocha gommo andi bedda shuuno bi kotti qayom yoochi naboona tunon tiijjichi ebino maashinon giijo oogartooch boonon giijitona and otta bi qaawe goorooch maashinon geeshi dubbiyooch bedda shakkiyo hakkeetona ebiye gubbi beeti gooroocho shittona shuunon boono ciichemmo tunono gettitone. Kafi guude Canni dubbiyooch hayooch yarimmooch budon dandanoona yeshita uumit yangoona baarooche gaawe yeeyo danemmo ne geta quyo getteta. Worafetate daniheeooche daneet qihoon Taaddes Welde Sanbet dabbimommon giddemmone. Dubbiyooch 2017 18 qaawe goye yarimmoona 8500 hektaare shoowon barebare maayena'ona qeriyo biriite. Dubbiyooch ranebe xuggena'oche indittinoona doosha xuggena booba gotti xuggena'och yeshoona gochiibeet gochechina'och yeeyittinon diciyoona mashaamiti beemi hinnon halloch gatto wodde shuunena'on gawaatibe yaggite. Kitaamite goochi qeechina'o yango, baaro, gaashoona barebare maayi aafena'oye daakkoona daaddebecheena'ona barena'on gamichi uumiyoona boono gamiyon diciyooch shuune beeto tuno biriite. Ebi shuunon ciinnimmona qoyiton immit goochi qeechina'o daggooche gochechino Ayyele Alemuna gochechino Garamo Hayilena immit shalligoona ceene goye paakeejina'on gaachoona yeshe boono uumit yangoona baarooche beshit yeeyon kicooch qannitina'o tunono gettiteete. Gochechina'o gettommon qaawe goyooch yeshoona gocheet yangoona baarooche gaawe daachoon danoyich kuphi shuune boono beemono biriiteete. Ebicho dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaare shuune koore kexooche keejje agenooche awudde agenooch beddaha yeeyon imo hakkim yangi yaroon boono danon gettichi ebi yango andi goorooch bi beet daqqo emirikkimmone iteete. Caani dubbiyee hillee qeejechina'ona goyoo kitaamitee quyoona iibaaree kooree kechi wulleenoo doono Gezaany Gaanni dubbiyooch daneebeet 24 xuggeena'oche 13 xuggeena'och yango gaminona uummi beeto tunemmona 2017/18 qaawee goyoona 2840 hektaaroye dambe shoowo yangoona qeriyoono biritone. Dubbiyooch Doosha Xugga, Allawi Gafooch, Waanjaallina Booba Ballee xuggooch yangoona baaronon yeshee goyoona archebeet xuggeena'o tunemmona yangi yeyittino 1 hektaarooche 50che 60 kuntaalooch beddim yeyo kiceemmone gettono arichitone. Gochi qeechina'och yeyittine iiqqon diciyooch goyee teknolojin taatona boono gaachoona bekket shaddoon dubbiyooch gamichooch shuunee beeto tunono gettitone. Keejja ageenooche awudde ageenee daggooch daachoo imo hakkim awudde yangi yareena'o beemon malletone. Dabbimoochoo barbaree projektena'ona degiyoona boono yeyittino xiisheet yangi yareena'on gochechina'och shakkiyoona gamichee shuuno gawateemmo tunono biritone. Andi goorocho Waanjalli getteebeet xuggooche yangi yeyoo gabiyooch kechi beeto tunemmona heyooch wodde kaameelena'ona yeyoo daggi gabiyooch hammi beeto tunono wulleeno malletetone. Daakkoona dubbiyooch baaro gaminona uummi beeto tunemmona Booba Gottina Doosha Xuggi xuggeena'och yeshoona gaminona uummi beete iitone. Doosha Xuggi kilasterooch ATI getteet projektona koceet 61 naayina'on yechit diiddaaro yeshee goyona 289 hektaaree showooch baaroon ceenee paakeejona uumono malletetone. Maggeexi gochi qeechina'och daachittino dicceemmooch deggim xuree yaroona qoppechi degoon gedona maayi bushaarittino xiishiyooch shuuneyoono biritone. Ikke badda xuree goyee teknolojin gamichoona gochechina'och daachittinon xiishiyooch koonjo ichoono daakkoona arichitone. Tophiyechi ooge Hiddaase gaboo Tophiyena eb achi gaachet showena'o gaachittinon xiishi bi beemon acona enerji ministereeno Dokter Injiner Habtamu Ittefa gettone. Tophiye hane gaacooche daneet qihooch Tsiyoon Taaddale. Oogeet Hiddaase gaboo Cindi 4, 2017 maaree natooch showaasheena'ochi yaabechina'ona ageet tiqqee gooree yaabechina'o daaneetoocha bi diiriyo ariihe. Acona enerji ministereeno Dokter Injiner Habtamu Ittefi oogeet Hiddaase gaboo wodde gooreena'ochi uumee echooch wochoo immitona Tophiyeech andire mishiraacho tunon arichitone. Goofooche daneebeet gidoona ikonomichi shaddoon diccoona gidee yeshoon kupphiyooch ooge heenoon kechi beemon tiijona Tophiyee qaxxeena'och bi hallet ooge gidoona Afrikee ikonomii yeshoon xiishooch bi xaboon kotiyon biritone. Hiddaase gaboo dechi showaasheena'och allee beet ambembee gaabboon kettiyoona qaawee goorooch xiishee taachi ufoon daniyooch ooge heenecho tunon biritone. Tophiyee gidee kichee gaabbeena'o achi qeejoona achi hamee yaawoon ariyoona wullittinona yaabee beemon arichitone. Hiddaase gabee achi qeejo Tophiyee gaacoon quyooch dechee hamee shoowena'on miixaani gommona teknikee komitoona yaabee beemon biritone. Oogeet Hiddaase gaboo noo goofimona noon miixooche iibee yagit kuxina'o goofo diireetoye gub boono shalligoon ooge acoon toommooch dubbatee immooch boono shaddoon biritone. Hiddaase gaboo Abbayee aacoon taatona qeejoona gogee gaachittinon xiishi beewomon tiijitone. Tophiyee aachi gaannon bi gaachiyacheemooch wodde goorooch tollo tunee bee yagit shalligoon yeelliyoona gogee gaachittinon xiishiyooch hakkiyon biritone. Tophiyee showaashee iibaariyoona goofeet Hiddaase gaboon gogoona qeejiyoone immi shalligo qaabiyaan shalligo tunon arichitone getona Tophiyee hanee gaaco hanikitem. Gooreena'ona shuunee gatteena'o ashi haallo tuneechi shalligechi robotee gaachona boono shuunoch inde moosho tuni gabato qaawihe getona guujee ministereeno Dokter Abiy Ahmed shalligichitone. Guujee ministereeno bin boo getto Bilxiginnee Paartii yaabechino harichiyee toocoocha boo immit biriyoochaane. Noo Tophiyee hanee gaacooche daneet qihon Samuel Qociti dabbimoomon giddeemmone. Daakkee shalligoona gatteena'och daachittino shimboona giit Bilxiginnee Paartii oogoogee yaabechina'och harichiyee toociyee goorooch IFeDiRi guujeeraano Dokter Abiy Ahmed tiijit mooshee daggooche ikkoo dijitaalee gattoon diciyee shalligoone. Guujeeraano dijitaalee gatto ubbee gattoon ikkooch iiqqecho tunon gettitone. Ebin timmo tuniyoona taato dijitaalee belleettoon, mobaayile baankingoona andi gooree qocciyaawena'on gamichee shuunoon gaminoona shuunee beeto tunon biritone. Artifishaal intellijensoona kwantam getteet saayinso ashi bushee beemon, shuunoona shalligoon shaddi beetina'o tunono Dokter Abiy Ahmed tiijitone. Ubbe gattoona shaddoon deewooch andi gooree teknolojin gaacho qaawihe et guujeeraano ebi gooree teknoloji ashi daachoon, yeyoona yeyittinon eboommono qoodiyecho tuniyooch hakkim sheereena'on qannayi beeto tunon malletetone. Fayido woyee dijitaalee belleetto, paaspoorto, mobaayile baankingo, andi gooree qocciyaawo, gamee kiceyaawon goorecho tuniyoona gaace immino eboommono waanjeet fayinaansee qeejee qiyee shaafiro showee maaciiqqoona kupphee beetona gubbichoo dicibe hamo qaawimmo tunon guujeeraano tiijitone. Andi goorooch amishaahi gatteena'o artifishaalee yawooch giiteete immon ando koonjo immi shuuno qayigaata Tophiyen goorechi tuniyo hakkiyaache iitone. Ubbe gattee shuuraarooch teknolojin gaacho qaawihe ichi ebi gatteena'ona bilxiginnoon xiishiyooch barbaree teknolojii daacheena'on gaacho qaawimmo tunono Dokter Abiy xiishitone. Guujeeraano daakkoona ikke shalliqo immi gaboona boo immit shalliqoona ikke madee gaacoon qechoona maccooch gaace immo qaawihe iitone. Ballee kishee gabee daggoocho dijitaalee belleettoon ubbe kitaamitena'och shakkiyo qaawimmo tunon birichi ebicho ubbe qeejee koceena'o koonjo immi shuuno boono waanee quyehe iitone. Ebiye besheta ootta Ethio Coderse shuuraarikko yecheet yamoon toociyooch ooge heenechoone et guujeeraano ebi gattoon ballee kishooch beddaa toociyooch gogoona shuuno qaawimmo tunon shalligichitone. Daqqidaqqoona beet gooreena'ona gatteena'o ashallee ariyoon woyee artifishaal intellijensoon gaachooch yamon yeshona toociyooch shakkiyo qaawimmo tunono biritone. Ebi gattoon diciyo gayigaata Tophiyee shalligaa beet tiraansformeeshinee yamoona ikkittinee shalligoon deewo hakkiyaano tunono malletetone. Haalloona shitteet shalligoona xorittinona meet shalligoon toociyooch kupphittinona daakkee shalligoon kupphi dabbiyo qaawimmo tunono IFeDiRi guujeeraano Dokter Abiy Ahmed shalligichitone. Oogeet noo dabbechina'ot, Kafi Televizhiinee kocooche saato bedaacha noo giddet hanee noo damba qaacha tish dabbit noo shaayit hanoon yaaboona Belaachew Belaay tookkay yagit qallaami yaa gootoona.